Social media မှာ လာပြီးကေ လူများကို ခွေးမျိုး ဆိတ်မျိုး နွားမျိုး ယင်းပိုင် ပြောကေလည်း မကောင်း။ ကုလား ခွေးသူတောင်းစား နှစ်ကောင်၊ လူမှာ မွေးလို့ လူစိတ်မရှိ ခွေးသူတောင်းစား နှစ်ကောင်။ နောက် အမိကိုတော့ ဖင်လိုးနေ နှစ်ကောင်၊ ယင်းနှစ်ကောင်စွာ ကုလား။ ငါ နင့်ကို ရိုက်တဲ့ ငါ မရိုက်ရဲ၊ ဒီလောက်နဲ့ပဲ ငါ နင့်ကို လျှော့လိုက်မယ်။ နင့်ကို ငါ သာလီစွပါ ချစ်မျိုးတိ။ video လေးကို တစ်ခုချေ အစအဆုံး ကြည့်လိုက်ပါ။ ဒေပုံ မြင်စွာ အမကို စကား တစ်ခုနှစ်ခု ပြောဖို့ ရှိပါရေ။ အမက အခု TikTok မှာ လာပြီးကေ Facebook မှာ လာပြီးကေ YouTube မှာ လာပြီးကေ ဇာဇာ အညာပညာတိ ပြောရေ။ ယင်းချင့် ကြားကေ အကိုရို့မှာလည်း စိတ်နာဖို့ပါ။ အမကို ယင်းချင့် ပြောချင်စွာ ကျွန်တော်မှာ၊ လူများကို ခွေး ကြားကေ မကောင်း။ အရာ social media မှာ လာပြီးကေ လူများကို ခွေးမျိုး ဆိတ်မျိုး နွားမျိုး ယင်းပိုင် ပြောကေလည်း မကောင်း။ အမကို တိုက်စွာ မဟုတ်၊ တစ်ခုချေ စဉ်းစားကြည့်လိုက်။ လူများကို တိုက်ကေ မကောင်း၊ လူများကို စော်ကားကေ မကောင်း။ မကြီးရို့က ဇာတောင်လည်း မသိ။ ကျွန်တော်ရို့ ရန်သူလို့ ထင်ပါလား။ ကျွန်တော်ရို့ မကြီးရို့ ရန်သူ မဟုတ်၊ ကျွန်တော်ရို့ မကြီးရို့ ရန်သူ မဟုတ်။ မကြီးက ပြောစွာ ဆန္ဒပြရေ မောင်တောမှာ စစ်တွေမှာ အရာ ဘူးသီးတောင်မှာ ဆန္ဒပြရေ ငါရို့ ရိုဟင်ဂျာ လူမျိုးတိ။ ယင်းချင့် မှန်ရေ။ မကြီး ယင်းချင့် သိပါလား၊ ဇာဖြစ်လို့ ယင်းသူရို့ ဆန္ဒပြစွာလဲ ယင်းချင့် သိပါလား။ ယင်းသူရို့ စိတ်ထဲကနေ ဝါသနာပြလို့ ဆန္ဒပြစွာ မဟုတ်။ တစ်ခုချေ စဉ်းစားကြည့်ပါလား။ ယင်းသူရို့ ဇာမှာ လားဖို့လား၊ အရာ ဆန္ဒမပြကေ။ ယင်းပိုင် မဆိုကေ မြန်မာစစ်တပ်၊ ယင်းပိုင် မဆိုကေ အရာ အကြမ်းဖက်သမား၊ အရာ ဇာမှာ လားဖို့လား ယင်းသူရို့။ အရာ ယင်းသူရို့ ကိုယ့်စွာကိုယ် ဆန္ဒပြစွာ မဟုတ်။ ယင်းသူရို့ ခိုင်းစွာ၊ ဆန္ဒပြဖို့အတွက် မြန်မာစစ်တပ်တိ ခိုင်းစွာ။ ယင်းပိုင်လို့ ယင်းသူရို့ ဆန္ဒပြစွာ။ ယင်းသူရို့ ကိုယ့်ဝါသနာနဲ့ ဆန္ဒပြစွာ မဟုတ်ပါ။ မကြီး ယင်းချင့် တစ်ခုချေ စဉ်းစားကြည့်ပါလား။ မကြီး ပြောစွာ မှန်ရေ၊ ယင်းသူရို့ ဆန္ဒပြကတ်ရေ။ ဒါပေမဲ့ မကြီးမှာ ယင်းချင့်လည်း စဉ်းစားရဖို့။ ယင်းသူရို့ ဇာဖြစ်လို့ ဆန္ဒပြနီစွာလဲ၊ ယင်းချင့် တစ်ခုချေ စဉ်းစားရဖို့။ ယင်းသူရို့ ဝါသနာပြလို့ ဆန္ဒပြနီစွာလား။ အရာ အသူရို့ ခိုင်းစွာလဲ ဆန္ဒပြဖို့အတွက်။ ဆန္ဒမပြကေ ယင်းသူရို့ ယင်းမှာ နီလို့မရ မြန်မာစစ်တပ်အတွက်။ ယင်းပိုင်လို့ ယင်းသူရို့ ဆန္ဒပြကတ်စွာ။ ယင်းသူရို့ စေတနာနဲ့ ပြစွာ မဟုတ် ဆန္ဒ။ မကြီးရို့ ဇာဖြစ်တုန်းလည်း မသိ။ ယင်းချင့် တစ်ခုချေ စဉ်းစားကြည့်ပါလား။ ယင်းချင့် လူများကို ပြောလိုက်ပါလား။ ယင်းသူရို့ စေတနာနဲ့ ဆန္ဒပြစွာ မဟုတ်။ ယင်းပိုင် တစ်ခုချေ ပြောလိုက်ပါလား။ မကြီးကို ပထမ ကျွန်တော် တိုက်စွာပါလား။ ပထမ video အသူ လုပ်ခပါလဲ။ ကျွန်တော် လုပ်ခစွာပါလား။ ကျွန်တော် လုပ်ခစွာ မဟုတ်ပါ။ ကျွန်တော် video လုပ်ခစွာက မကြီး လုပ်စွာ video လေးကို ကြည့်ပြီးကေ ကျွန်တော် video လုပ်စွာ။ ပထမ ကျွန်တော် လုပ်စွာ မဟုတ်။ မကြီး အရာ social media မှာ TikTok မှာ လာပြီးကေ ငါရို့ကို မဆဲကေ့၊ အရာ လူမျိုးကိုလည်း ယင်းပိုင် မစော်ကားကေ့ပါနဲ့။ မကြီးကို တိုက်စွာ မဟုတ်။ ငါ video လေးမှာ ပြောခရေ ရှိရေ။ မကြီးပိုင် အမတိ ညီမတိ ကျွန်တော်မှာ ရှိပါရေ။ ညီမ မကြီး ယင်းပိုင် လုပ်ကေ မကောင်း။ လူများကို စော်ကားကေ မကောင်း။ ယင်းချင့် တစ်ခုချေ ခေါင်းမှာ ထားလိုက်ပါနဲ့။ မကြီး အရာ video လုပ်ချင်ကေ လုပ်လိုက်ပြီး တစ်ခုချေ လူမျိုးနဲ့ ပေါင်းပြီးကေ လူများကို စော်ကားပြီးကေ စကား မပြောကေ့ပါ video လေးမှာ။ ယင်းချင့် ကျွန်တော် နှိုးဆော်စွာပါနဲ့။ ယေကေ ထားလိုက်ပါမယ် ချစ်မျိုးတိ။ သာလီစွပါ။ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.